ኦሪት ዘልደት ምዕራፍ 47። ወቦአ ዮሴፍ ወነገሮ ለፈርዖን ወይቤሎ አቡየ ወአኀውየ ምስለ እንስሳሆሙ ወንዋዮሙ መጽኡ እምድረ ከነዓን ወናሁ በጽሑ ውስተ ምድረ ጌሤም። ወነሥአ ዮሴፍ ኀምስተ ዕደወ እምአኀዊሁ ወአብጽሖሙ ምስሌሁ ኀበ ፈርዖን። ወይቤሎሙ ፈርዖን ለአኀዊሁ ለዮሴፍ ምንት ተግባርክሙ? ወይቤልዎ ኖሎተ እንስሳ ንሕነ አግብርቲከ ወአበዊነሂ። ወይቤልዎ ለፈርዖን አኅድረነ ውስተ ምድር እንተ ኀበ መጻእነ፣ እስመ አልቦ ምርዓይ ለእንስሳ አግብርቲከ፣ ወጸንዐ ረኃብ ውስተ ምድረ ከነዓን፣ ወይእዜኒ አኅድረነ ለአግብርቲከ ውስተ ምድረ ጌሤም። ወይቤሎ ፈርዖን ለዮሴፍ እምከመ መጽኡ አቡከ ወአኀዊከ ኀቤከ ናሁ ኵላ ምድረ ግብጽ ቅድሜከ ይእቲ ውስተ እንተ ትኄይስ ምድር ይኅድሩ፣ ወእመኒ ተአምር ከመ ቦሙ ጽኑዓን ዕደው በውስቴቶሙ ሢሞሙ መላእክተ ኖሎት ለእንስሳየ። ወአብኦ ዮሴፍ ለአቡሁ ወአቀሞ ቅድመ ፈርዖን ወተአምኆ ያዕቆብ ለፈርዖን። ወይቤሎ ፈርዖን ለያዕቆብ ሚ መጠን መዋዕል ዘሐየውከ? ወይቤሎ ያዕቆብ ለፈርዖን መዋዕለ ሕይወትየሰ ዘሐየውኩ 130 ዓመት እማንቱ ኅዳጣት ዓመታት ወእኩያተ ኮናኒ መዋዕለ ሕይወትየሰ ወዓመትየኒ ከመ ወኢምንት ኮናኒ በኀበ መዋዕለ ሕይወተ አበውየ ዘሐይዉ። ወባረኮ ያዕቆብ ለፈርዖን ወወፅአ እምኀቤሁ። ወአኅደሮሙ ዮሴፍ ለአቡሁ ወለአኀዊሁ ወወሀቦሙ ምኵናነ በምድረ ግብጽ ውስተ እንተ ትኄይስ ምድር ውስተ ምድረ ራምሴ ዘአዘዘ ሎሙ ፈርዖን። ወዮሴፍ ይሰፍር ስርናየ ሲሳየ ለአቡሁ ወለአኀዊሁ ወለኵሉ ቤተ አቡሁ ለለአሐዱ ነፍስ ይሰፍር ስርናየ። ወአልቦ ስርናይ ውስተ ኵሉ ምድረ ግብጽ እስመ ጸንዐ ረኃብ ጥቀ ወኀልቀ በረኃብ ብሔረ ግብጽ ወከነዓን። ወአስተጋብአ ዮሴፍ ኵሎ ወርቀ ዘአምጽኡ ሰብአ ግብጽ ወሰብአ ከነዓን ሤጠ እክል ዘሤጠ ሎሙ። ወአብአ ዮሴፍ ኵሎ ወርቀ ውስተ ቤተ ፈርዖን። ወኀልቀ ኵሉ ወርቅ ዘብሔረ ግብጽ ወዘኵሉ ብሔረ ከነዓን። ወመጽኡ ወቦኡ ኵሉ ሰብአ ግብጽ ኀበ ዮሴፍ ወይቤልዎ ሀበነ እክለ ከመ ኢንሙት በቅድሜከ እስመ ኀልቀ ወርቅነ። ወይቤሎሙ ዮሴፍ አምጽኡ እንስሳክሙ ወእሁበክሙ እክለ ህየንተ እንስሳክሙ እመ ኀልቀ ወርቅክሙ። ወአምጽኡ እንስሳሆሙ ኀበ ዮሴፍ ወወሀቦሙ እክለ ህየንተ አባግዒሆሙ ወአልህምቲሆሙ ወህየንተ አእዱጊሆሙ ወሴሰዮሙ እክለ በይእቲ ዓመት። ወተፈጸመት ይእቲ ዓመት። ወመጽኡ ኀቤሁ በካልእት ዓመት ወይቤልዎ ሀበነ እክለ ከመ ኢንሙት ወኢንኅልቅ ለእግዚእነ እስመ ተወድአ ወርቅነሂ ወንዋይነሂ ወእንስሳነሂ ወአኅለቅናሁ ለኵሉ እግዚኦ ወአልቦ ዘተርፈ ለነ በቅድሜከ እግዚኦ ዘእንበለ ሥጋ ዚአነ ወምድርነ ከመ ኢንሙት እንከ በቅድሜከ። ወምድርነኒ ከመ ኢትማስን ንሥአነ ወአጥርየነ ኪያነሂ ወምድርነሂ ህየንተ እክል ወንኩን አግብርተ ለፈርዖን ህየንተ እክል ወምድርነሂ ትኩን ሎቱ ወሀበነ ዘርአ ከመ ንዝራእ ከመ ንሕየው ወኢንሙት ወምድርነሂ ከመ ኢትማስን። ወአጥረየ ዮሴፍ ኵሎ ምድሮሙ ለግብጽ ወአግብአ ለፈርዖን ኵሎ ምድሮሙ እስመ ኀየሎሙ ረኃብ ወኮነ ኵሉ ምድር ለፈርዖን ወኵሉ ሕዝብ ኮንዎ አግብርቲሁ ወቀነዮሙ እምአጽናፈ ምድር ወአድባሪሆሙኒ ወኵሎ ደወሎሙ ለግብጽ እምአጽናፈ ደወሎሙ ለከነዓን ዘእንበለ ምድሮሙ ለማርያን ባሕቲታ ዘኢያጥረየ ዮሴፍ እስመ ወሀቦሙ ፈርዖን ለማርያን ወፈተቶሙ ወጸገዎሙ ወበእንተዝ ኢሤጡ ምድሮሙ። ወይቤሎሙ ዮሴፍ ለኵሎሙ ሰብአ ግብጽ ናሁ ተሣየጥኩክሙ ኪያክሙሂ ወምድረክሙሂ ለፈርዖን ንሥኡ ለክሙ ዘርአ ወዝርእዋ ለምድርክሙ ወታገብኡ ለፈርዖን እክለ ኀምስተ እደ ወአርባዕቱ እድ ለክሙ ዘይከውነክሙ ዘርአ ለምድርክሙ ወለሲሳይክሙ ወለሲሳየ ኵሉ ሰብእክሙ። ወይቤልዎ አሕየውከነ ወረከብነ ሞገሰ በቅድሜሁ ለእግዚእነ ወኮነ አግብርተ ለፈርዖን። ወኮነት ዛቲ ሥርዓት እንተ ሠርዐ ዮሴፍ ውስተ ምድረ ግብጽ ወቆመት እስከ ዛቲ ዕለት ከመ ያግብኡ ኀምስተ እደ ለፈርዖን እስከ ዮም ዘእንበለ ምድረ ማርያን ባሕቲታ እንተ ኢኮነት ለፈርዖን። ወነበረ እስራኤል ውስተ ጌሤም። ወኮነት ይእቲ ክፍሎሙ ወበዝኁ ወመልኡ ጥቀ። ወሐይወ ያዕቆብ በምድረ ግብጽ 17 ዓመተ። ወኮነ ኵሉ ዓመተ ሕይወቱ ለያዕቆብ 147 ዓመተ። ወቀርበ መዋዕሊሁ ለእስራኤል ለመዊት ወጸውዖ ለዮሴፍ ወልዱ ወይቤሎ እመ ረከብኩ ሞገሰ በቅድሜከ ደይ እዴከ ላዕለ እዴየ ወግበር ምስሌየ ምሕረተ ወጽድቀ ከመ ኢትቅብረኒ ውስተ ምድረ ግብጽ ዳእሙ ከመ እኑም ምስለ አበውየ ወአውፅአኒ እምብሔረ ግብጽ ወቅብረኒ ውስተ መቃብሮሙ ለአበውየ። ወይቤሎ ዮሴፍ ኦሆ እገብር ለከ ዘትቤለኒ። ወይቤሎ መሐልኬ ሊተ ወመሐለ ሎቱ ወሰገደ እስራኤል ውስተ ከተማ በትሩ ላዕለ ርእሰ ዐራቱ።